ພິທີຊາປະນະກິດສະລີລະສັງຂານພະອາຈານໃຫຍ່ ມະຫາບຸນມາ ສິມມາພົມ. ເຂົ້າຮ່ວມພິທີມີພະເຖລານຸເຖລະທັງພາຍໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດ, ມີທ່ານ ທອງລຸນ ສີສຸລິດ ປະທານປະເທດ, ທ່ານ ສອນໄຊ ສີພັນດອນ ນາຍົກລັດຖະມົນຕີ, ການນຳພັກລັດຂັ້ນສູງ, ອະດີດການນຳພັກລັດຂັ້ນສູງ, ພ້ອມຄອບຄົວການນຳພັກລັດ, ທູຕານຸທູດ, ຍາດພີ່ນ້ອງ, ສິດສານຸສິດ, ສາສະນິກະຊົນ ແລະ ມວນຊົນທັງຫຼາຍເຂົ້າຮ່ວມ. ໃນພິທີ, ພະອາຈານໃຫຍ່ ມະຫາເວດ ມະເສໄນ, ຮອງປະທານອົງການພຸດທະສາສະໜາສຳພັນລາວ, ໄດ້ຂຶ້ນກ່າວບົດໄວ້ອາໄລ ຕໍ່ດວງວິນຍານຂອງພະອາຈານໃຫຍ່ ມະຫາບຸນມາ ສິມມາພົມ, ເຊິ່ງພະອາຈານໃຫຍ່ໄດ້ເກີດເມື່ອວັນທີ 1 ສິງຫາ 1934 ທີ່ບ້ານທ່ານ້ອງ ຕາແສງເວີນ ເມືອງມຸນລະປະໂມກ ແຂວງຈຳປາສັກ, ໃນຄອບຄົວຊົນຊັ້ນຊາວນາ. ເປັນບຸດຂອງທ້າວຄຳສິງ ແລະ ນາງບົວທອງ ສິມມາພົມ. ມີອ້າຍເອື້ອຍນ້ອງຮ່ວມກັນເຈັດຄົນ, ຍິງສາມຄົນ. ປີ 1941 ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນປະຖົມ. ປີ 1946 ຍ້ອນຈິດໃຈຮັກຊາດແຕ່ເຍົາໄວ, ເພິ່ນຈຶ່ງໄດ້ເຂົ້າການປະຕິວັດ ໂດຍການຊ່ວຍລຳລຽງສະບຽງອາຫານ, ສົ່ງຈົດໝາຍໃຫ້ນັກປະຕິວັດ. ປີ 1948 ໄດ້ເຂົ້າຮ່ວມຂະບວນການເຄື່ອນໄຫວນຳກອງຮ້ອຍຂອງທ່ານກອງອ່ອນ, ທ່ານກອງບຸນ ພົມມະຫານໄຊ. ຈາກນັ້ນໄດ້ເຂົ້າຮ່ວມເຄື່ອນໄຫວນຳກອງຮ້ອຍຂອງທ່ານ ສະໝານ ວິຍະເກດ ແລະ ທ່ານ ວິຊຽນ ບຸນຮັກສາ, ປະຈຳຢູ່ບ້ານອຸທຸມໃໝ່. ປີ 1954 ຍ້ອນຈິດໃຈຝັກໃຝ່ໃນພຸດທະສາສະໜາ, ເພິ່ນຈຶ່ງໄດ້ລາຈາກທາງໂລກ, ໄດ້ໄປອຸປະສົມບວດເປັນພະພິກຂຸຢູ່ວັດສີດາຈັນ, ບ້ານກອກ, ດອນໄຊ, ເມືອງເພຍໄຟ, ປັດຈຸບັນເມືອງສຸຂຸມາ, ແຂວງຈຳປາສັກ. ປີ 1957 ໄດ້ໄປຮຽນປະລິຍັດຕິທຳນັກທຳຊັ້ນຕີ ແລະ ໂທ ຢູ່ວັດຫຼວງບໍພິດວິທະຍາລາມ, ເມືອງໂພນທອງ, ແຂວງຈຳປາສັກ. ປີ 1958 ໄດ້ຮັບການແຕ່ງຕັ້ງເປັນເຈົ້າອະທິການວັດຫຼວງບໍພິດທະຍາລາມ. ປີ 1964 ໄດ້ເຂົ້າຊັ້ນມັດທະຍົມສຶກສາປະລິຍັດຕິທຳຊັ້ນເອກ ທີ່ໂຮງຮຽນປະລິຍັດຕິທຳວັດໂພທິລັດຕະນະສາສະດາລາມ. ຈາກນັ້ນໄດ້ເດີນທາງສູ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ເພື່ອສຶກສາຕໍ່ທີ່ໂຮງຮຽນປາລີຊັ້ນສູງ, ໂດຍເຂົ້າພັກອາໄສຢູ່ທີ່ວັດສົມສະຫວັດ, ບ້ານຝາຍ, ເມືອງໄຊເສດຖາ, ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ແລະ ໄດ້ຮັບຫຼາຍຕຳແໜ່ງຝ່າຍສົງມາເລື້ອຍໆ, ຈົນມາຮອດປີ 2016 ໄດ້ຖືກເລືອກໃຫ້ເປັນຮອງປະທານ ອພສ ຜູ້ຊີ້ນຳກຳມາທິການປົກຄອງສົງຊັ້ນສູນກາງ. ປີ 2021 ເຖິງປັດຈຸບັນ, ກອງປະຊຸມໃຫຍ່ຄັ້ງທີ 8 ຜູ້ແທນພະສົງທົ່ວປະເທດ, ມາຮອດວັນທີ 17 ເມສາ 2025 ເພິ່ນໄດ້ ລະສັງຂານ, ລວມສິລິອາຍຸໄດ້ 92 ປີ ແລະ 72 ພັນສາ. ດ້ວຍຜົນງານ ແລະ ຄຸນງາມຄວາມດີຂອງພະອາຈານໃຫຍ່ ມະຫາບຸນມາ ສິມມາພົມ ທີ່ມີຕໍ່ປະເທດຊາດ ແລະ ພຸດທະສາສະໜາ, ພັກ, ລັດຖະບານ ແລະ ອົງການຈັດຕັ້ງຕ່າງໆ ທັງພາຍໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດ, ຈຶ່ງໄດ້ຍ້ອງຍໍສັນລະເສີນຕໍ່ເພິ່ນໃນປະເພດຕ່າງໆ ຄື ຫຼຽນກາລະນຶກວັນສ້າງຕັ້ງສາທາລະນະລັດ ປະຊາທິປະໄຕ ປະຊາຊົນລາວ ຄົບຮອບ 30 ປີ ໜຶ່ງໜ່ວຍ, ຫຼຽນກາລະນຶກວັນສ້າງຕັ້ງແນວລາວສ້າງຊາດ ຄົບຮອບ 60 ປີ ແລະ 70 ປີ ສອງໜ່ວຍ, ໃບກຽດຕິຄຸນຈາກລັດຖະມົນຕີກະຊວງສຶກສາທິການ ແລະ ກິລາ ຫົກໃບ, ໃບກຽດຕິຄຸນຈາກເຈົ້າຄອງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ເກົ້າໃບ, ໃບກຽດຕິຄຸນຈາກເຈົ້າເມືອງ 14 ໃບ, ໃບກຽດຕິຄຸນຈາກກະຊວງ, ອົງການ 24 ໃບ, ສັດທາຫົດສົງຕາມປະເພນີລາວ 39 ຄັ້ງ, ໄດ້ຮັບປະລິນຍາເອກກິດຕິມະສັກ ໜຶ່ງໃບ ແລະ ຮັບສະມະນະສັກ ສອງຄັ້ງ ຈາກລັດຖະບານ ແລະ ມະຫາວິທະຍາໄລຢູ່ຕ່າງປະເທດ. ຕະຫຼອດຫຼາຍທົດສະຕະວັດທີ່ຜ່ານມາ, ພະອາຈານໃຫຍ່ ມະຫາບຸນມາ ສິມມາພົມ ໄດ້ປະກອບສ່ວນຕໍ່ປະເທດຊາດໃນການປະຕິວັດຕໍ່ສູ້ກູ້ຊາດເມື່ອກ່ອນ ແລະ ທັງອຸທິດຕົນໃຫ້ພຸດທະສາສະໜາ ແລະ ປະຊາຊົນລາວບັນດາເຜົ່າ. ເປັນພະມະຫາເຖລະທີ່ມີຄວາມຮູ້ຄວາມສາມາດ, ມີບົດບາດອິດທິພົນ, ເປັນທີ່ເຫຼື້ອມໃສສັດທາຂອງພະສົງ, ສາມະເນນ, ພຸດທະສາສະນິກະຊົນທັງພາຍໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດ, ເປັນຜູ້ທີ່ມີຄວາມໜັກແໜ້ນ ແລະ ເຄັ່ງຄັດໃນພະທຳວິໄນ, ປະຕິບັດກິດຈະວັດຂອງສົງ, ເປັນພະທີ່ຢູ່ລຽບງ່າຍ, ສັນໂດດ, ບໍ່ຖືຕົວ, ເປັນຜູ້ທີ່ມີຄວາມເມດຕາ, ມີຄວາມສາມັກຄີ, ປຸກລະດົມຂົນຂວາຍອອກຕົນຍາດໂຍມຜູ້ມີສັດທາ, ສ້າງສາວັດວາອາຮາມ, ໂຮງຮຽນສົງ, ສ້າງຖະໜົນຫົນທາງ, ອະນຸເຄາະແກ່ປະຊາຊົນ ທີ່ໄດ້ຮັບຜົນກະທົບຈາກທຳມະຊາດ ແລະ ຜູ້ຢູ່ເຂດຫ່າງໄກສອກຫຼີກ. ເທດສະໜາສັ່ງສອນພຸດທະສາສະນິກະຊົນໃຫ້ປະພຶດຕົນເປັນຄົນດີຂອງຊາດ, ເສີມສ້າງຄຸນນະທຳອັນດີງາມ ແລະ ເສີມສ້າງຄວາມສາມັກຄີປອງດອງຂອງປະຊາຊົນທັງປວງ. ມີໜ້າທີ່ໃນການຮັບຜິດຊອບສັງຄົມປະເທດຊາດຮ່ວມກັນ, ມີທຳປະຈຳຈິດ, ດີຈະຕິດຕໍ່ຕ້ານເມື່ອຍັງຢູ່, ໄປໃຫ້ດີ, ມີໄປແຕ່ຊົ່ວດີ, ຈັນຍາມນີ້ປະດັບໄວ້ໃນໂລກາ. ຈົນມາເຖິງປັດຈຸບັນ, ຂ້ານ້ອຍອາດຕະມາ ຂໍຍຸຕິລົງຄົງໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້. ຖ້າຫາກມີບາງປະການບົກຜ່ອງຜິດພາດປະການໃດ, ກໍຂໍປະທານອະໄພນຳພໍ່ແມ່ຄູອາຈານ, ການນຳພາກລັດ, ອອກຕົນຍາດໂຍມ ປະຊາຊົນລາວບັນດາເຜົ່າທີ່ເຂົ້າຮ່ວມໃນງານພິທີ. ຂໍນະມັດສະການ ແລະ ຈະເລີນພອນ. ຂໍມອບໜ້າທີ່ໃຫ້ກັບພະອາຈານສີສຸກ ຈະເລີນຄຸນ.